Бур рыт! Эфирын «Вести Кудымкар». Студияын Людмила Дмитриева. Ме тӧдсӧта тіянӧс юӧррезӧн, кӧднӧн олӧ Коми-Пермяцкӧй округ. Кудымкарын содіс пиэз понда эшӧ ӧтік площадка. Кинлӧ шуисӧ аттьӧ челядь да ай-маммез? МВД-лӧн дознаннё сьӧрті подразделеннё пасйис юбилей. Кытшӧм удж сія нуӧтӧ? Культураись уджаліссез чукӧртчисӧ семинар вылӧ. Кыдз нія мӧдӧны зорӧтны округын туризм? Инициативнӧй морттэз гижисӧ проект и пыртісӧ сійӧ оланӧ. Ӧні Плеханов нима 17-ӧт керку дынын оссис челядь понда виль площадка. Гаж, восторг и сьӧлӧм вылын долыт чувство. Эта минутасянь орсӧм да шоччисьӧм понда детскӧй площадка осьта быдӧс желающӧйез понда. Эз чулав и квать месяц, кыдз Кудымкарись активнӧй оліссез гижисӧ да дорйисӧ ассиныс проект. Инициативнӧй бюджетированнёлӧн краевӧй программа пырйӧт реализуйтісӧ челядьлісь важынся мечта. Плеханова, 17 нима керку дынын оссис «Отдыхаем всей семьей» нима шоччисян зона и оборудованнӧй детскӧй площадка. Строили площадку нам. Очень рады, что у детей будет такое место для игр. И нам где посидеть есть, отдохнуть, посмотреть на маленьких. Посмотрите, вот эти снаряды очень-очень. Нигде их нету. Только у нас, на нашей площадке. У нас очень старается Валентина Афанасьевна, очень старается, чтобы все было у нас хорошо. Она вообще неугомонная, это ведь чудо какое-то, женщина. Проектлӧн авторрезӧс и быдӧс отсасиссезӧс аттьӧалісӧ карлӧн администрация. Краевӧй программаын участвуйтісӧ муниципалитеттэзісь 89 проект. Май месяцӧ Кудымкарын дорйисӧ нёльӧ. И вот ӧні ӧтік проект-вермись лоис реализуйтӧм. ТСЖ-лӧн председатель поддержка понда аттьӧаліс активнӧйезӧс благодарносттезӧн. Лӧсьӧтны оборудованнӧй комплекс, кытӧн пондас туйны шоччисьны и бурсьӧтны здоровье, вӧлі ӧтласа могӧн. Да, наступил долгожданный день, наше торжественное мероприятие, открытие детской площадки у дома номер 17 по улице Плеханова. Очень приятно, что этот проект победил на уровне нашего края. Значит, здесь это все, еще думаю, что дооблагородим мы на будущий год, то есть это именно покрытие. И детям будет вообще приятно. Думаю, что и в зимний период она тоже будет эксплуатироваться. Виль площадкалӧ челядь ёна радӧсь. Торжественнӧй осьтӧмлӧн лун лоис быдӧнныс понда ыджыт праздникӧн. Пиэзӧс гажӧтісӧ аниматоррез. Вӧлі уна чӧскыт торыс. А главнӧйыс — игровӧй и спортивнӧй комплекссэз, качеляэз, каруселлез и песочница. Быдкодь берсяыс, кӧда гленитчӧ пиэзлӧ. Все работы уже завершены, игровое оборудование все вмонтировано, тренажеры также есть, дети играют, песок завезен, основная работа проделана. Осталось у нас мусорные ящики установить, как они называются, ну, мусорные контейнеры установить и сделать освещение. Ну и под знаком вопроса у нас пока остается, успеем мы до зимы сделать или нет, это добавить дополнительную камеру видеонаблюдения, чтобы площадка у нас была под присмотром от вандалов и других неаккуратных людей, которые не так бережно относятся к любому чужому имуществу. Ыджыттэзлісь удж донтісӧ челядь. Нія, кыдз и быдӧнныс керкуись оліссез, тӧждісӧ, медбы быдӧс шогмис. Теперь мы тут будем все свободное время проводить. Плеханова, 17 керкулӧн площадкалӧ вермас завидуйтны каждӧй. Отир, туйӧ шуны, шедтісӧ сійӧ, мый понда старайтчисӧ, и керисӧ бур козин карись челядьлӧ. Мне очень нравится играть на этой площадке. Здесь так много нового. Раньше здесь почти ничего не было, а сейчас так интересно. Новая площадка, её надо беречь. Инициативнӧй бюджетированнёлӧн программа уджалӧ одзлань. Сійӧн быд активнӧй морт вермас керны ас кар да оліссез понда мыйкӧ бурӧ. Виль детскӧй площадка эталӧ пример. Ирина Батуева, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Кудымкарись МВД-лӧн дознаннё сьӧрті специализированнӧй подразделеннё пӧръятіс юбилей. Дознаннё сьӧрті торья МВД-лӧн подразделеннёэз миян странаын вӧлісӧ аркмӧтӧмӧсь 1992 годлӧн октябрь месяцӧ. Сідзкӧ, таво нія пасйисӧ 25 годся юбилей. Удж дознавателлез нуӧтӧны паськытӧ и отир понда зэв коланаӧ. Наша служба дознания занимается различного рода преступлений, то есть расследованием уголовных дел, в которую входит расследование преступлений небольшой и средней тяжести. Категорий очень много, поэтому как минимум в год дознанием расследуется около 600 преступлений. Татӧн уджалӧны быдкодь закон дзугӧммез сьӧрті. Этӧ и мошенничествоэз, и наркотиккезлӧн незаконнӧй оборот. Ӧддьӧн уна бытовӧй преступленнёэз да мӧдікӧсь. Служба дознания не стоит на месте. Так, с 2013 года широко используется сокращенная форма дознания. Это использование в том плане, чтобы простым гражданам было легче дойти до правосудия. Уджын тӧдчана направленнёӧн важын ни лоис и профилактика. Именно таті сотрудниккез расследуйтӧны сэтшӧм закон дзугӧммез, кыдз тышкасьӧм да вийӧмлӧн угрозаэз. Медбы вӧлі порядок, дознавателлез уджалӧны ой и лун. В нашем подразделении, то есть в отделе внутренних дел «Кудымкарский», работают 13 дознавателей, которые выполняют свою работу, не считаясь личным временем и обстоятельствами, выполняют свою служебную обязанность. При расследовании уголовных дел не возникают никаких проблем в том плане, что можно опереться на плечо своего товарища, в любой момент прийти к нему за помощью, за советом. На сегодняшний день служба дознания достаточно перспективная, динамичная служба, которая стоит на страже порядка, законности. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Кудымкарись этнокультурнӧй центрын чулӧтчис семинар, кӧда вылӧ вӧлісӧ чукӧртӧмӧсь округлӧн культураись уджаліссез. Сёрни муніс округлӧн территорияэз вылын туризм зорӧтӧм йылісь. Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центрын чулӧтчис семинар, кӧда вылӧ ӧксьылісӧ округлӧн быдӧс территорияэз вылісь культураын уджаліссез. Шӧр темаӧн вӧлі петкӧтӧм территорияэзлӧн бренд сьӧрті уджалӧм. Сёрнитісӧ сы йылісь, кыдз керны округ мӧдік регионнэзын оліссез понда интереснӧйӧн. С 2018 года сферу туризма из Министерства спорта передают в Министерство культуры. Вот, и мы так понимаем, что эта миссия, миссия по организации туристических маршрутов, по вообще созданию условий для развития туризма, различного вида туризма, событийного туризма и так далее, и так далее, она ляжет на плечи в основном культурно-досуговых учреждений. Туризм зорӧтӧм сьӧрті удж ӧні пыртӧм приоритетнӧй направленнёэз лыдӧ. И крайлӧн уна районнэзын сія зорамӧ ӧддьӧнжыка, нежели татӧн, шуис культура институтлӧн туризмлӧн кафедраӧн юралісь. Пока у нас Северо-Западное Прикамье немножко отстает от всего Пермского края по развитию туризма, культуры, хотя, конечно, положительные сдвиги есть. Бӧрья кадӧ эта направленнёын нуӧтӧны ни паськыт удж. Чулӧтчӧны краевӧй да муниципальнӧй фестиваллез. Быдӧс нія йитӧмӧсь коми-пермяккезлӧн история да важ кад дырся традицияэзкӧт. Сейчас все это очень интересно, поскольку, ну, современный турист, в общем-то, человек, который пытается убежать от реальности, от стрессов. И ему кажется, что в этих загадках, тайнах, легендах скрывается искомое психологическое равновесие. Семинар помын ӧксьӧммес торйӧтчисӧ ӧтамӧдкӧт уджын ӧктӧм опытӧн. Эд быд районын традицияэз зорӧтӧм мунӧ ассяма туй кузя. За последние годы действительно к нам приезжают, даже вот и до нас доезжают туристы. Интересна наша культура, интересен наш язык. Удж керӧм не етша, но одзлань лоас эшӧ унажык. Миян эм мый зорӧтны и эм мый мыччавны отирлӧ. Нужно, конечно, поработать по сервису и гостеприимству. Потому здесь как раз могут очень хорошо отработать предприниматели, потому что нужны новые гостиницы, нужны новая система питания. Талунся пантасьӧм быд мортлӧ сетас виль идеяэз. Отсаліс культура уджаліссезлӧ паськытжыка видзӧтны сувтӧтӧм юасьӧммез вылӧ. Отсалас вежӧртны, кытшӧм удж бердӧ колӧ кутчисьны медодз. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Юсьвинскӧй районнӧй библиотекаись уджаліссез чулӧтісӧ конкурс, кӧдалӧн итогӧн лоис книга. А сылӧн авторрезӧн — Юсьвинскӧй районнӧй школаэзісь велӧтчиссез. Конечно, ме работасӧ босьті, чтоб прославитны ассим паркӧс, кӧда ӧддьӧн бура украшайтӧ миян селонымӧс. Кристина висьтасис миянлӧ мам му дынӧ радейтӧм йылісь. Сія донтӧ ассис посад, и кӧр сійӧ корисӧ гижны сы понда тӧдчана места йылісь, то нывка кутчисис удж бердӧ. Юасис пӧрисьжык йӧзлісь парклӧн история йылісь, вовліс татчӧ. Кӧр ми уджалімӧ, ми лыддимӧ 158 пу: 76 эстӧн липаэз, 33 берёзаэз и шесть кедррез, и эстӧн паркас ӧтік вяз. Природалӧн эта торыс ассяма эшӧ и сійӧн, мый видзӧ ас пытшкас эшӧ куим объект. Этӧ из, кӧда отирлӧн кыввез сьӧрті отсалӧ веськӧтны быдкодь шӧгӧттэз, вежа морттэзлӧ памятник да вичку. Мам му радейтіссез Юсьвинскӧй районын не етша. Эд быд посадын позьӧ адззыны сэтшӧм торок, кӧда лоис бы кинкӧ понда сьӧлӧмви. «Чудеса не за горами» — этадз вӧлі шуӧм проект, кӧдалӧн шӧр могӧн лоис чукӧртны ӧтлаӧ Юсьвинскӧй районісь медтӧдчана природнӧй объекттэз йылісь информация. Вот эта книга у нас содержит три раздела. Первый раздел — это особо охраняемые территории Юсьвинского района регионального значения. Второй раздел книги — это у нас особо охраняемые памятники природные Юсьвинского района местного значения. Это в основном парки. А третий раздел вот именно посвящен тем природным территориям, объектам, которым не придан еще вот этот статус памятника, да, но ребята очень хотели, чтобы это все сохранилось для последующих поколений. Книга тырис уджжезӧн сэтшӧм объекттэз йылісь, кыдз быдса парккез и нельки торья пуэз йылісь. Эмӧсь видзӧтӧм объекттэз коласын ты да нюр. Зэв ассяма — этӧ Коммуна деревняись аллея. 72 (72) пу 400 (400) метра вылын. Кин и кӧр садитіс этӧ аллеясӧ, ӧні некин ни оз вермы висьтавны. Ӧтіккезлӧн версия сьӧрті, этӧ керис опытнӧй участокись агроном. Мӧдіккез жӧ шуӧны, что этшӧм бур козин татісь оліссезлӧ керисӧ кык купец. Эта объект йылісь сідзжӧ позьӧ адззыны уна интереснӧйсӧ виль небӧгись. Неыджыт книгаыс лоас интереснӧйӧн ны понда, кин радейтӧны чужан му да тӧдӧны бы история. Позьӧ содтыны, мый книгаӧ пырисӧ 14 удж, и быд морт вермас сетны ассис голос библиотекалӧн «ВКонтакте» нима страница вылын объект понда, кӧдӧ сія лыддьӧ тӧдчанажыкӧн район понда. А вот Кристина сьӧлӧмсянь бӧрйис ни радейтана бытшӧм места. И сія думайтӧ, мый посадісь оліссез сідзжӧ сійӧ донтӧны. Людмила Дмитриева, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Таво тулыснас Коми-Пермяцкӧй делоэз сьӧрті министерство юӧртіс этнокультурнӧй проекттэз сьӧрті конкурс. «Гора кай» нима проектлӧн шӧр могӧн вӧлі адззыны кыдз сьыланкыввез гижиссез, сідз и музыка гижиссез коласісь виль ниммез. Проекттэз вӧлісӧ торйӧтӧмӧсь кык номинация сьӧрті: этӧ эстраднӧй сьыланкыввез да челядь понда орсаннэз. Уджжез представитісӧ 19 участник. Чожа мыйись быдӧс уджжез лоасӧ петкӧтӧмӧсь паськыт публика дынӧдз. Итоггез лоасӧ, локтан неделя вылын уже лоасӧ итоггез, и ми корам быдӧннысӧ, и кывзіссесӧ, и коми песня, коми сьыланкыввез радейтіссесӧ локны концерт вылӧ. Концерт лоас не просто концерт, концерт-презентация, Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центрын пондас чулавны, среда, октябрь 18 лунӧ. И эта вылын быдӧс. Вились пантасям ашын асывнас.